चाय बना ली बेटी? माँ धर राखी है, बनन लाग रही है। अर वो राजेश उठ लिया? माँ वो तो तड़के का उठ के खेत में भी जा लिया। और राकेश रे? माँ वो तो सुत्ता पड़्या होगा। मैं ठाऊं सूं। माँ मेरे सारे पीछे पड़े रहे हैं, परण बाबू ने देख ले, और भाई ने देख ले। तू तो मेरी माँ है, तू तो कम से कम मेरे कानी देख ले। सुनो, आज आपने एक बात बताऊं, के होया घर में? के होया? बाबू ने आज राकेश की बड़ी आली क्लास लगा दी। मेरा तो कति नहीं सा गल गया। पी रहा हो बाबू? बेशक पी रह्या हो, लेकिन बात तो कति सौ की सौ कह था। अर मैं जाणूं मेरी माँ किसी सै। मेरी माँ सै ना दुर्गा ते घाट कोनी, कदे न्यू सोच लियो। माँ का श्यान सै ना, अगर खाल की जूती परा दियो ना तो भी कोनी उतरे। चल रोटी बना ले, खावां, भूख लाग रही है। हाँ, मैं तो बस यार रोटियां बनवाण तई हूं। नोएडे ते छोरी आ रही है नु, काची काची पंचकूले ते नु ठुमके देख नु। आहा, आहा, अच्छा रहा है। और मजा होगा। भूख तो लग गई, सुबह आते इसने गुलगुले। हैं? क्या रख रहा है? हैं? खेत में कौन, क्या रख रहा है तू खेत में? अरे, के बात के हो गया? हैं? घाट क्यों मतलब? अरे, मारा क्यों है? मारूं, वो सारी जई तरवा दी इसने। तू खेत में के करे तू? ना, ना, इसी बात कोनी बावली। अपना फोन चेक कर, अपना फोन खराब हो रहा है। अगर मेरी माँ ने न्यू बेरा पट जा ना कि तेरा छोरा बीमार हो रहा है, तो भाजी आवे मेरी माँ। आहो, आवेगी भाजी। फोन तवा करण जोगी कोन्या, अर तू न्यू कह भाजी आवेगी। आ ली। आज ती फोन कोनी आया है? कद आया है? मिस कॉल भी ना आई, फोन तो बहुत दूर की बात। यार, ये था क्या है? बैठ के बात कर ले। कौन है? माँ, बैठना बैठना यो है। तो? दो हिस्से कर दे ना ढूंढ के। सीधी बात सै, एक बार हो गए तामी, अर एक बार आऊं मैं। मेरी सबर का बांध टूट गया बेटा। बस चुप हो जा माँ। आज मेरे घर के दो टूक हो गए। बस चुप हो, चुप हो माँ, चुप हो जा। मेरी दो आँख थी, मेरी आज एक, माँ, आँख टूटी। मैं हूं ना। हाय राम, राणा के आग लाग गई। राकेश रे। हाय, हे भगवान, के भूंडा दर्द कर रहा है यो कान आज। राकेश, सुनो के? राकेश। हाँ भाभी। मेरे कान में दिखवा लिया ना एक बार, ना के हो रहा है, घणा भूंडा दुखे है। कान में दर्द हो रहे हैं? हाँ, देखिए एक बार। उरे चानणे में होकर देख ले। दिखाओ। ठीक, मैं दवाई देखूंगा अभी कोई। ठीक सै। हाँ जी। खेलना है। झाड़ू काढूं? हाँ, हाँ तो हंसे, बड़ी खुश हो रही है। ना जी, इसी तो कोई बात कोनी। ना, बात तो सारी हो ली और किसी बात, बात है, तुमने बेरा के बात है। के बात हो ली, के बात कर रहे हो? नहीं, किम बात तो कोनी, न्यू कहा करें, बड़े बड़े शहर में ना छोटी छोटी बात हो जाएगा। अरे, मेरे ख्याल में दिमाग में चढ़ गई। लोट जाओ भीतर जाके। लोटूं तो कोनी मैं, लोटण जोगा तने छोड़्या ही कोनी। लोटणा तो तेरे कन है, मैं कड़ लोटूंगा, मने तो बाहर पड़ना पड़्या करेगा। के कर दिया मने इसा? न्यू क्यों बोलन लग रहे हो? देख, मेरा दारू पीण का कारण तू है। तने ये उल्टे काम करणे थे ना, तो तने न्यारा होने का बहाना क्यों टोया? मने बता तो दो, मने करया के है? क्यों छो में हो रहे हो? अरे मने मेरी आंख्यां देखा और तने बता भी दूं। तने सारी बातां बेरा, तू फिर भी मेरे तै ल्हकोण लाग रही है? तने शर्म आई के थोड़ी बहुत? किस बारे में कह रहे हो? माड़ा बहुत बताओगे? किस बारे में कह रहे हैं? बारे का तने सारे का बेरा है। तू है ना मेरे लायक को। बस सीधी बात यार। मने वजह बता दो। वजह तने सारा ज्ञान है, मैं वजह बताऊंगा जित तने बेरा पटेगा? तने मेरे ती बतानी चाहिए थी वजह, तो मेरे में के कमी है? कमी तो कोई भी कोन्या, मने कद कह दिया तेरे में कमी है? अरे तने ये काम करने थे तो तू न्यारी क्यों होई भगवान है? कौन से काम कर दिए? मने के कहन लाग रहे हो? कौन से काम कर दिए? वही मन्ने बताने पड़ेंगे। बताओगे नहीं तो मने बेरा क्यूकर पाटेगा, के कर दिया? घणी स्याणी बनने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना? तेरा टेटवा तोड़ दूंगा मैं। आई ना समझ में? के कर दिया मने? अरे तू और के करेगी इसते फालतू? हैं? नंगी होके गाल में हांडन लाग जा तू। और के करेगी इसते फालतू? सुनो जी, बहुत सुन ली मने आपकी, इसा कर के दिया मन्ने? गलती में भी कोनी, फिर भी सुनान लाग रहे हो। अच्छा, ये सुनाऊं भी मैं हूँ, हैं? और के, बिना बात के सर पे चढ़ो हो, अरे, क्या कर दिया? के करेगी और इसते फालतू तू, के करेगी न्यू बता दे, तो नाक थी ना मेरी वा दी कटवा। इसा करा के है मने, मने बात बता दे। के बता दे तने? एक तो घणी तेज ना बोले, जो चोर हो ना, झूठा हो, वो ऊंचा बोल के अगला ने दाबने की कोशिश करे, तुम दाब मैं दाबती कोना, ना मैं चोर हूँ। तू है ना, काम में इसे कर रहे हो। तू सै चोर है, अर हमेशा चोर रहेगी। मैं आज तेरी फुल इज्जत करया करता, तने मेरे घर की देवी समझया करता, हैं? अर तने मेरा अरमानां पाणी फेर दिया, सब क्याहें का नाश कर दिया। इज्जत करया करता तो ये बेइज्जती आला कौन सा काम कर दिया मने? चुप रह, बोल्या है ना, तेरे मेरे दो रास्ते हो गए हैं। मन्ने बात बता के जाओ। तेरे मेरे दो रास्ते हैं। मन्ने बात बता के तो जा। के बात बताएगा तू? के बात भाई? के बात होती माँ? रे सारा घर सिर पर ठा राख्या। घर ही था हमने। हाँ। कोई दिन में गूदड़े भी उठ जांगे। न्यू क्यूँ बोल रहे बेटा? और क्या नहीं बोलूँ? रे मेरी आँख्यां के मन्ने हांडता दिखै है। देख लिया, माँ, किमे देखणा था ना, देख लिया, इब देखण जोगा ए कोन्या रह्या। किमे बात भी होई होगी। बात मन्ने के पूछे, तेरी बहू ने पूछ, अर के तेरा लाल ने पूछ उसने। हैं? है के? माँ, रोटी घाल दो ने, भूख लाग रही है। खुआ दे गुलगुले इसने, इसने शर्म कोनी आवे। के हो गया माँ? अरे के हो गया माँ? बात तो बता, के हो गया? क्यों मारण लागे तू मेरे? सारी बात। कुछ भी है। हैं? कुछ भी है। तो पूछो तो के, के बात से, क्यों मारने लगे तू मेरे? मैं मेरे बाप दादा ने यो काम कोन्या देख्या था और ना मेरे सुसरा के देख्या। कौन सा? और तू मेरा दूध लजा रे दिया। कौन सा, तू बता तो दो। के बात थी ए? माँ, मैं तो सूती पड़ी थी, इन्ने धक्के तै मेरा मुंह भींच लिया अर किमे किमे गलत हरकत करण लाग्या मेरी गेल्या, मन्ने तो बताती हाणा भी शर्म आवे से। अरे माँ, माँ मार ले तू, कितने मार ले मेरे। तन्ने मेरा दूध लजा दिया, एक तो मेरा मुंह दूर हो गया और तन्ने जी तो झगड़ा तेरी की पूछ दूं। मार मन्ने, मार, मार मन्ने। मन्ने मेरे खानदान में नहीं देखा था यो काम। और तू तेरी माँ पर की भाभी पर। छी। अरे मेरी बात तो सुन ले माँ, कितने मार ले मेरे। क्या मार ले तेरे मरे? मेरी नाड़ काट दे, लेकिन मैं उफ तक कोनी करूंगा माँ। लेकिन एक बार मेरी बात सुन ले माँ, तन्ने मेरे पै शक है कि मैं यो काम कर सकूँ हूँ? तू म्हारी नाड़ काट भी राखी। तन्ने मेरे पे विश्वास कोनी के? बस न्यू बता दे माँ, तन्ने मेरे पे विश्वास है के? मैं तेरे मुंह तै सुनना चाहूँ माँ, तन्ने मेरे पे विश्वास है, कोनी? तन्ने विश्वास है, कोनी? मैं मर जाऊंगा माँ, मैं मुंह कोनी दिखाऊंगा। बस एक बार तू बता दे, तेरे मुंह तै कह दे एक बार कि तन्ने मेरे पर शक से। मन्ने शक कोनी बेटा, पर मैं क्यूकर पेटा भरूं मेरा, न्यू बता। मेरा पेटा भर दे, जे मेरा दूध पिया तो। माँ, भाभी झूठ बोल री है माँ, झूठ बोल री है भाभी। मेरे पे विश्वास कोनी? ये टेस्ट मन्ने ना दिखावे, झूठ बोले, दूसरा से झूठ। तेरी भाभी झूठा इल्जाम लगावे? अरे मन्ने मेरी आँख्यां देखा है, मेरी आँख्यां तै। और मैं क्यों झूठ बोलूंगी? मन्ने तो इज्जत तै डरती ने बताई भी ना थी। और के बात हो री? के बात सुना से? किमे ना, तू पी आपणी मर्जी। इबकी के बात भी पंचायत हुई होगी। ये बात की पंचायती बने से। घर का तो नाश हो लिया, घर की छोड़ बिटोड़ा हो गया। अरे किमे बताओ जब तो। और पी, या ढूंढ के आग लगा दे, इन्ने बेच के और पी ले 70-80। यो तेरा लाल है ना, तेरा लाल नै इतनी गिरोड़ी हरकत करी है, बतांदे ने शर्म आवे मन्ने। अरे के हरकत करी वा बता दे, के बात से? के बताऊं अरे तन्ने? गोल गोल घुमा रहे सो यार। के घुमा दिया गोल गोल? तन्ने तो गोले गोल दिखै। पी को नहीं समझे के? कौन कितना के दौड़े है? तू? हाँ? इसने के कहा से? मन्ने तो किमे कोन्या करी बाबू, न्यू ए। राजेश, सूरज तपना छोड़ दे, चांद उगना छोड़ दे, ठीक, धरती में अन्न जामना बंद हो जाएगा, लेकिन मन्ने मेरे राकेश पे इतना भरोसा है, मेरा दूध कदे भी नहीं लजावे। माँ, मैं भी तेरी कोख तै जामेड़ा हूँ। मन्ने मेरी आँख्यां देख्या ओ, आँख्यां तै नहीं देखूँ ना, मेरा यकीन कोनी। और आज तै चाल रहा था सब किमे। मेरी आत्मा कोनी मानती बेटा। अगर राकेश हाँ, इसी हरकत ना कर सकता। मेरी ना माने, लेकिन इन्ने भी आपणी आँख्यां देख्या अर मेरे ऊपर तो बरती है। बात सुन ले माँ, तन्ने होगा भरोसा, मन्ने कोन्या। अर मैं इसके ब्याही आई थी, सारे गाम के ब्याही ना आ री मैं, सारे गाम की लुगाई कोन्या। बस, इस तै आग्गे एक शब्द भी नहीं। किमे शर्म कर ले। असल माँ बाप की बीज है ना, तो कुछ सोच आग्गे पाच्छे का। भतेरी शर्म कर ली माँ, ए मेरी बात सुन ले, मैं इस घर में कोनी रहूं। मेरी बात सुन बेटा, या कितै ना जागी, जागा यो, यो नालायक जिकड़ा करता है। तू तो चुप ए रह। के बात है? तन्ने तो सदा ए बहुआं की पी पी गवाही देई से। सुन मेरी बात, तन्ने तेरे बहू बेटे मुबारक हो अर यो घर मुबारक हो। इसने बेच के दारू पिए, इसने गिरवी धर के दारू पिए, इसने चाहे फोड़ के ही डला डला खिंडा दिए। अच्छा। हाँ, या रोशनी कदे न्यू नहीं कहना हुआ, घर में के करो। कोई कित्ते नहीं जागा। राजेश सुन ले, कोई कित्ते नहीं जागा, हम जावांगे। माँ। राम करै, जुग जुग बसिए तू। माँ, थम मेरे खातिर क्यों छोड़ो, मैं चला जाऊंगा। मैं बेटा जी त्याग दूं तेरी खातर, अन्न त्याग दूं तेरी खातर, जल त्याग दूं तेरी खातर, तू कहवै तो मैं धरती त्याग दूं तेरी खातर। इसे इसे घर तेरे ऊपर 100 कुर्बान। रहवैगी ने तो तेरी माँ तेरे से तेरे होगी, मरांगे तो माँ बेटा गेल्या मरांगे, जीवांगे तो गेल्या। चल, गलती बहुत बड़ी। चल। चाल भाई, मैं भी के करूँगा इधर रह के, मैं चालूंगा गेल्या। मैं तन्ने पव्वा देऊंगी। मैं चालू कर ले, चालूंगा। थाकाल जे की कोर रे आज बना दिया क्यों चोर। बाप बराबर भाई ने क्यों तोड़ी प्रेम की डोर। राम मैं समझ न पाया, राम मैं समझ न पाया, राम मैं समझ न पाया, राम मैं समझ न पाया। बढ़िया होया, रांध कट गई। चालो, आ जाओ। तू चल बेटा, माँ। ठीक से। राम मैं समझ न पाया,